Iwa, akka xalti Newwara daɣ d acu? D axerrub. Wagi d axerrub. Atan leqḍeɣ-t-id. Tura ad s-ssirdeɣ. Ad s-ssirdeɣ akk, ad wenɛeɣ, ad ḥukkeɣ. Ad s-ssirdeɣ, ad fesreɣ alma yeqqur. Mi yeqqur, ad t-ddzeɣ akk akka. Ad t-ddzeɣ, ad s-kkseɣ akk zerriɛa-agi. Ad tt-ḍeggreɣ. Imir-nni wagi ad xedmeɣ akk annect-a akka. Akkagi. Ad t-id-ẓdeɣ d awren. S wakki txeddmeḍ-as-nni aḍmin amackif. Aḍmin-nni bɣa akken. Nqerreb d Yennayer. Ma bɣiḍ ad txelḍeḍ aḍmin, ma bɣiḍ ad txelḍeḍ i weɣrum. Ssexlaḍent wiyaḍ. Wiyaḍ ssexlaḍent, ttuggent d aɣrum. Ma bɣiḍ ad txedmeḍ aḍmin, imi ssexdameɣ abelluḍ, ssexdameɣ seksu, awren n temẓin, abelluḍ, ur xeddmeɣ ara wagi i umɛic ara yekkun axaṭer d aẓidan. D aẓidan, ma tettent akka, yak. Abelluḍ-nni d aẓidan, s-rnuɣ wagi d aẓidan. Wagi d aẓidan. Tettent akka neɣ xaṭi uxerrub-agi? Cfiɣ-t ɛerḍeɣ, d aẓidan. Ah, tettent kan akka. D aẓidan, eh. Wagi fiḥel ma ẓden, ad t-ččen akka, iraḥ d ccakula. Ṣafi kemm tura ad tessirdeḍ. Ad yarid akk, ad tgezmeḍ. Eh. Ad ddzeɣ akk, ad s-kkseɣ akk aɛeqqa-nni n daxel. Yesɛa zerriɛa daxel. Eh. Mbeɛd tessakteḍ ad d-yeẓẓeḍ neɣ amek? Ah, hada bɣiɣ ad t-id-ẓdeɣ si tessirt. Anga d-ẓdeɣ abelluḍ-nni, win-agi ilindi. Anga d-ẓdeɣ abelluḍ-nni. Ara d-teẓdeḍ wagi. Temẓin-nni, ad d-ẓdeɣ axerrub-nni deg yiwet. Wellah, ack-it tasa-agi teqdimin-agi, xalti Newwara tewwiḍ ɣer zik, zik-nni, tamɛict n sser, i qqaren yak tamɛict n sser. D netta. Zerriɛa-agi. Zerriɛa uxerrub. Ad s-tekkseḍ akk zerriɛa-agi. Merra ad t-wteɣ kan akka dagi. Ad t-wteɣ kan akka dagi s tefḍist ad d-ildi. Mbeɛd ad d-ildi, mbeɛd ad s-kkseɣ akk zerriɛa-agi. Zerriɛa-agi ur tt-ẓẓadeɣ ara. Ad d-iggri kan uxerrub. Ad d-iggri kan uxerrub-agi. Acki, tanemmirt. Ma nefki i leɛbad, wigi d iḥussen, qqaren yefki cwiṭ, wigi d iḥussen. Ttgeɣ kra ad d-ẓdeɣ akken ilindi, wala ferqeɣ-t akk. Yelha, Allah ibarek, acki. Ferqeɣ-t akk. Acki. Ay, wagi a xalti Newwara, d abeṭṭan neɣ amek akken i s-qqaren? Wagi d abeṭṭan. Abeṭṭan, eh. Wagi d abeṭṭan. Wagi d isem nniḍen amek qqaren. Wagi d win anezla akken i xedmeɣ kan acedluḥ-nni. Hatta, tura wagi i t-mellḥeɣ. Ad t-mellḥeɣ. I wagi yirad neɣ yirad? Ala. Kan akka. Ad t-mellḥeɣ, ad sserseɣ deg yiṭij. Alamma yeqqur, melmi stufaɣ i d-yehwa ssirdeɣ. Ya. Ma yehwa ssirdeɣ. Ma txedmeḍ-as lmelḥ ur yettraḥ ara? Jamais, xedmeɣ lmelḥ, ad s-rnuɣ ummu. Zik nxeddem kan lmelḥ. Tura nernu-yas cwiṭ n ummu. Ummu. Tura hatta lmelḥ. Neqqar-as daɣen abeṭrun, yak? Ah, abeṭrun, abeṭrun neɣ abeṭṭan. Ajlid, llan wigi s-yeqqaren ajlid. Yiwen amek, aglim. Acu, amek s-yeqqar. Hatta, wagi asmi ara tessirdeḍ, jamais ad yeɣder. Ad tegreḍ kan ar s aman. Ma zik ur s-xeddmen ara lemleḥ, a xalti Newwara? Ala, lemleḥ. Ad s-qqareɣ ummu, lemleḥ xeddmen-as. Ur nxeddem ara ummu, aten ɣef iman-nneɣ nceṭṭeḍ neɣ kemmel. Ini-as ad nernu ɛad. Ufan-as celli iceṭṭiḍen-nsen. Lemleḥ ẓriɣ xeddmen-as, d ummu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Tura wagi, ad s-geɣ cwiṭ n waman, axaṭer fesreɣ-t deg yiṭij-ihenni.